21 February 2022 kam ching yapsu inchi thuruk chingnü tankihbah hanangde arü shukhi ju, atün shukhi ju, hanangde shuchoh. Ha ju khide amin sabe 2019 kam chaknüshe khide amülang betsüde ha 2022 21 February yapsu ching shukhi ju khide amin sabe tsüde hanangde shuchoh. Tün ju hade akichoh. Tsüng arü khinangde hade akichoh, kya. Hanangde akichoh. Khide amin sabe khülang hanangde shuchoh de. Amüsho khirok hanangde shude shuchoh de. Khürü müngüde alabah, jumonü ha tsündang kiulong pung ching harok shude lah de. Harokhü. Akinrü mihtsürübo kilim biang. Ha kibah mahachoh. Inchi yamshi. Khülang kinü amüye khikhaknü amüye bekam de. Hanangde shuchoh de. Ha tün shukhi harok shude lah de. Kibah mahachoh.